Joto no ma siri phi ou, bo NRC hingmo no tui ye 1966, 1961 January ni ching yo khe ye ma siri phi ou. Aboro wo joto suh phai ye tongnaima abo brang le tini yo India ni citizenship mainai CAA hing yagmo. Akhe boro wo chung tre si yagnaima khe 1971 ni ching yo 25 March mo, 25 March 1971 wo je Bru Bangladesh yakar ye Bharat wo phainai rao, India wo phainai rao, brang khe India ni keha citizen ongnaima keha lekha aro wo apply khe mani ba rimai nai. Akhe 1971, 25 March, abo ni yakgu wo phainaima, 1971, 25 March wo phainaima brouh rao khe India ni citizenship mai ya ong nai hing ye boro wo sa ou. Abo dei khe এই নিয়মটাই khe aro wo sa ye tong ou. Akhe tini yo boro hing yag ou NRC hingmo ni kauma no boro chung kaham khe mchi yagnaima khe, boro wo le Hindu, Mosoma hing ye sa yagnaima pho no kroi. Akhe boro wo joto suh Bangladesh ni phai ye tongnai aboro no Hindu pho hing ya, uaingsa pho hing ya khe ye abo brang no se aro wo ma tong ya ba, aro brang no aro ni citizenship ri ya hing ye sakhlai yag ou. Akhe tre moha chung mchi yagnaima khe boro wo laithanaima Assam bo detention camp khe ye 2 lakh aro wo tong yag ou. Akhe abo ni khoihphi ye chung nuhphi ou. Abo dei kheno chung tre Tripura hatheh phongthou, Poschim Bengal, West Bengal phongthou, aboro pho no tini yo bo NRC samung tangkhouh yag khe abo dei kheno mang ong nai hing ye chung si ou. Aro bo Tripura hatheh wo pho bo dei khe se abo ka hing ye chung nuhmo khe, abo khe je 1916, aboro wo je phainai rao, 1966 wo phainai rao, aboro se aboro wo tongnaima ni keha brang ong nai hing ye sa ou. 1971 ni 25 March ni skang wo joto suh phainai rao. Himba 1971 ni 25 March ni yakgu wo phainai rao le aro wo tongnaima ni lekha mai ya ong nai hing ye bo tini yo NRC ni tui ye srai srai khe bangma brouh mchimai ya pho tongmai ou, akhe mchimai naima pho no tongphi ou. Aro bo no taha kaham khe mchi srao ri naima ni baoh panda wo ang tini yo bo NRC ni tui ye nani buskang wo video tuibi mi se. घुसपैठियों को जरूर चिंता करने की। পাগল নাকি? Akhe nai di, bo court wo case khemo pho 12 years ni yakgu wo, bosi 12 yakgu wo se bo rai ong ou, 12 bosor yakgu wo se bo tini NRC ni rai ong ou hing ye chung simai ou. Aro bo ye joto bo video short khe khemo ni bsing yo nang mchi khna hing ye ma choung ou, comment khe di, share khe di, hing ye nano ang ma sirphi ou. Khakchang ha joto raja ni khupo channel nai ye tongnai rao no tre video kta mai sanai ni baoh panda wo nang krung ye tong di.